Azhigwa gaa-niiwo-giizhigak owapii gaa-ondaadizid a'aw abinoojiinh, mii iw gaabige a'aw asemaa atamawind. Mii dash i'iw ezhi-wiinjigaadeg i'iw oshki-daangishkang i'iw aki a'aw abinoojiinh. Mii imaa ani-dagoshimonid omaa akiing inow ojichaagoshan, gii-ikidowag ingiw akiwenziiyag. Ishke dash i'iw minochigewag ingiw Anishinaabeg i'iw doodawaawaad inow oniijaanisiwaan. Mii go gaabige iwidi ani-izhaad a'aw asemaa ge-ondiniged a'aw abinoojiinh da-ni-naadamaagoowizid. Gakina iwidi da-ni-inaabasod enabiwaad ingiw manidoog, mii ingiw epenimoyang anishinaabewiyang, naa go gaye ge-naadamaagod a'aw abinoojiinh. Ishke mii go eni-apiichitaad ani-bimaadizid a'aw abinoojiinh, ishke nebowa ayaamagadini i'iw akeyaa gaa-izhi-miinigoowizid inow asemaan iwidi da-ni-izhaanid enabinid inow manidoon. Mii imaa ge-ondiniged a'aw abinoojiinh. Ishke dash imaa gaagiigidod a'aw Anishinaabe owapii, mii imaa anamikawind a'aw abinoojiinh. Naa go gaye iwidi ani-inaabasod a'aw asemaa enabiwaad ingiw manidoog, mii imaa miigwechiwi'indwaa weweni inow omaamaayan izhi-ayaanid, weweni imaa gii-pi-dagoshimonid inow oniijaanisan. Ishke dash a'aw asemaa, mii iw apii echigaazod naa go gaye wiisiniwin, mii iwidi enikaamagak enabiwaad ingiw manidoog da-ondiniged a'aw abinoojiinh weweni naadamaagoowizid. Mii go imaa gaye nawaj da-nanaandomindwaa ingiw manidoog da-ni-naadamaagoowizid a'aw abinoojiinh i'iw weweni da-ni-izhi-nibaad, zakab da-ni-izhi-ayaad imaa biinjina, gegoo menezing da-inendaagozisig, da-mino-gwiiwizensiwid, da-mino-ikwezensiwid, da-ni-wenipanizid da-ni-ganawenimind. Mii go gaye dash imaa azhigwa ani-apagizigaazod a'aw isa a'aw asemaa naa ani-naabishkaageng i'iw wiisiniwin, mii dash imaa agwajiing izhiwinind a'aw abinoojiinh. Mii dash imaa i'iw ozid achigaadenig imaa mitawaang, imaa akiing imaa da-achigaadenig i'iw, da-oshki-daangishkang i'iw aki. Ishke dash mii imaa gaye ge-onjikaamagadinig, gaye ishpiming imaa da-onjikaamagadinig. Ishke a'aw manidoo imaa ayaa imaa akiing, naanaawi imaa nanaamadabi. Mii gaye imaa ge-izhinizha'amaagod a'aw abinoojiiyens i'iw menidoowaadak i'iw bimaadiziwin ezhi-wiinjigaadeg ge-ni-naadamaagod oniigaaniiming. Ishke geget niminwendaan waabandamaan izhichiged a'aw Anishinaabe ani-ayaangwaamitood ani-bimiwidood i'iw akeyaa gaa-izhi-gikinoo'amaagoowiziyang naa wenda-mino-doodawaad inow oniijaanisensan naa go gaye ani-anokiitaad imaa gaabige weweni doodawaad inow manidoon ge-onjikaamagadinig dash a'aw abinoojiinh da-ni-naadamaagoowizid. Mii go imaa minik enwewetooyaan.